Yadren g igidu nɣ d rrmla, s wacku tga yat tmatart n ufsay i tmukrisin n ṣṣaḥt, am rrumatizm d unna tnɣa tdawt d uṣmmiṭ. Midden nna lqan ifadden, matalan, g illa uṣmmiṭ g tadawt nɣ d ifadden, tfhmt, ɛla ḥeqqac ar asen ttṣlaḥ rrmla. Amma rrumatizm txi g iḍar nɣ d unna, tfhmt, wa d txyaṭnin, lmuhim, aṣmmiṭ g tadawt nɣ d unna, ad asen ttṣlaḥ. G wussan n unebdu ay da tteddun imuṭin s Merzuga afad asin asafar n tafuyt d igidu, d mac willi yeskaren tawuri n yider da ssujaden imertut nɣ ḍḍuruf am taraza d lkacca nna da lssan ṭart nna tteffɣen. Uckaḥ-d s Merzuga ɛla asas ar ttiḍinḥ ifadden d ifassen d ḍḍhar. Lḥiṣṣa lewla yiwi-d gis Rebbi ccifa, بخير وعلى خير، الحمد لله. Dima ar d ttackaḥ s ɣid, 4 snin aya, lɛam ar lɛam. Ar d ttackaḥ dima samma s Merzuga. وكنسمعوا الناس بأن Ar sflideɣ s midden bahra ar ttackan s ɣid, acku ɣid asafar nns iɛdel. Nekkin tiklit ad akk kullu yezwaren. Rad daɣ urriɣ s ɣid tiklit yaḍnin iɣ t-inna Rebbi. إن شاء الله نستمروا. Da teqqim Merzuga yat tiɣremt nna ttiẓirn lɣaci nna g llant tutmin wala yirgzen, d anaruz-nsen g Rebbi afad ad jjin, d ar d-nsektay mac winna ɣur illa ssekkar d ṭṭunsyu ur da sen-ttadren, d imkinna imuṭin ixeṣṣa ad ur zrin seg 5 ar 10 n tusdidin ddaw igidu.